Désa wisata ring Kabupatén Tabanan kawéntenannyané nincap warsané mangkin. Kalih désa malih ngranjing status désa wisata ri sampun negepin prasarat, pamekasnyané poténsi kawasan dados genah wisata. Kepala Dinas Pariwisata Tabanan Anak Agung Ngurah Satria Tenaya maosang, ring warsa 2023 mangkin, Désa Beraban ring Kecamatan Selemadeg Timur miwah Désa Selanbawak ring Kecamatan Marga munggah dados désa wisata. Malarapan pawéwéhan inucap, rauhné mangkin ring Kabupatén Tabanan wénten 28 désa wisata sané kawéntenan 133 désa. Kalih désa inucap dados désa wisata santukan madué poténsi inggih punika wisata jogging track miwah segara. Désa wisata ring Kabupatén Tabanan akéhang munggah dados désa wisata rintisan tur berkembang. Selanturnyané désa wisata sané sampun mastatus maju, wantah Désa Wisata Pinge miwah Désa Wisata Jatiluwih. Lianan punika, Sekretaris Pengayah Pengelola Désa Wisata Pinge, I Wayan Dibia maosang, risampun pandemi Covid-19 kahanan désa wisata sané sampun kabaos maju inucap sayan nglimbak. Indik inucap nyihnayang kahanan pangrauh wisatawan daweg Méi warsa 2022. Nanging kawéntenannyané durung sida masaih sareng wilangan pangrauh wisatawan sadurung pandemi. Sadurung pandemi, pangrauh angraup sida kantos 150 diri, nanging ring tepengin mangkin wantah 60 diri. Pangrauh ka Désa Pinge akéhnyané wisatawan doméstik. Wisatawan mancanegara kakantenan akidik. Duaning asapunika, paiketan dané sayan rajeg nglaksanayang penataan kawasan. Salami puniki, tios kaluihin désa sané kantun asri tur alami. Désa Wisata Pinge taler nyiagayang program tinggal di désa majeng wisatawan. Program nyarengan wisatawan maswagina ring désa salami kalih kantos tigang rahina. Wisatawan sida mlajahin budaya sapisanan nyarengin kauripan krama désané. Program inucap kakantenan ngedautin manah wisatawan. Bisnis Bali nguningayang.